Kadang ureuëng syiek tanyoe memang kadang mata hana gadeuh lé. Pakon hana tasadiakan makanan, tasuleuen kepada beliau? Pakon watée ubeut tanyoe taklik jameun tanyoe mak paham deuk, taklik mak paham grah, taklik mak paham bahwa lakée éh teungeut. Uroe nyoe mak teuklik dalam keulumbu tan na soe ingat. Nyang na taingat cuma usaha, usaha, usaha. Sakét mak geukheun sikrek, "Neuk, katulông mé lôn rumoh sakét." "Enteuk cot uroe lôn mé, lôn woe keureuja." Tautamakan keureuja daripada ureuëng syiek. Tak akan kau dapat jabatanmu kalau tidak ada doa daripada ibumu. Han tarumpok kalon donya nyoe, teungku. 9 buleuen taglung-glung pruet ureuëng syiek. Bersimbah dengan darah geupeulahé, nyawöng tarohan. Makanan han geupajoh ilée sigohlom geubi geutanyoe. Han geupajoh makanan, awai that geutanyoe. Sakét tanyoe, doa mak, "Ya Allah. Ya Allah, neupeusakét lôn mantong ya Allah, bék neupeusakét aneuëk lôn ya Allah." Sidumnan mak keu aneuëk. Uroe raya. Uroe raya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidroe ureuëng kok saleh, taat luar biasa taat. Cukup taat. Nyoe lakée meuah ureuëng syiek inong di luwa, memang droeneuh keunong uroe. Neusaba ju, neuseumula lam blang blah droe uroe. Tapi meunyoe lam blang peujeuet hana galak tawoe? Na fulus. Peujeuet meunyoe inoe sang suum, tapi insya Allah suum nyoe hana jeuet keu peunyakét. Lakée bak Allah beujeuet keu rahmat. Ya, meunan. Nyang kira-kira brat-brat suum ka keu neumita bak teumpat leupie. Lakée meuah. Ya. Adi sidroe ureuëng saleh, buet seumeubeuet, meuratéb, seumayang. Seumeubeuet, meuratéb, seumayang. Sapeue tan buet. Peurumoh na, aneuëk dum. Mam peurumoh, geukalon lakoe hana keureuja, mampu lé ingat. Iron lakoe pakon lé meunoe. Neujak keureuja hana, buet seumeubeuet, meuratéb, seumayang, peue hana neuingat keu aneuëk buah sampai rumoh tu. Hai aneuëk ngon gobnyan. Lakoe seungab, meusapeue hana seuôt. Peurumoh bah baju. Rupanya malam, ureuëng saleh abid bermimpi, meulumpoe. Watée meulumpoe, na teguran dalam mimpi nyan, "Wahai saleh, wahai orang saleh dan abid, beudôh lé gata, jak bak saboh teumpat, inan na dua boh tong. Saboh tong méuh, saboh tong pirak. Gata kueh." Nyan lam lumpoe. Hana geupeurumeuen, na geukeupeu kadang bisikan iblih. Malam keudua meulumpoe ata sot lom. Biasa meunyoe ka dua go, ka nyoe. Hana geukueh, geuceurita bak peurumoh. Keunoe taduek ilée. Peue na? Lôn na lumpoe dua malam ka. Bak teumpat nyoe na dua boh tong, saboh tong méuh, saboh tong pirak. Kheun peurumoh, "Neujak aju, neujak kueh, geutatép hana méuh. Neujak aju, neujak aju." Kheun lakoe, "Man, neujak aju, bék lé neupeugah ngon kon, neujak aju, ka dua malam lumpoe nyan ka nyoe nyan." Geubeudôh lakoe geujak, geujak kueh. Trok keunan bak tong nyan. Gohlom geukueh, teuingat keu ayat Allah. "Wa fis sama rizqikum." Di langét rezeki gata, seudangkan tong bak tanyoe. Ureuëng kok saleh ureuëng, tawakal that keu Allah ureuëng. Geuwoe lom, woe troh rumoh. Itanyong lé peurumoh, "Hana neukueh?" "Hana. Meunyoe lôn kueh, lôn meulanggar ayat." "Peue ayat?" "Wa fis sama rizqikum." Rezeki lôn di langét, ka ibumoe. Alah hai lakoe meutuwah. Mantong neubaca ayat, trok bak tong keuneuk kueh aju keudeh. Keubiet han, han geukueh. Nyang ban tawakal ureuëng, keubiet han geukueh. Rupanya peurumoh diam-diam cerita tetangga. Nyang ban rupanya akai ureuëng inong. Bak tetangga sasama ureuëng inong geuceurita, "Lakoe lôn beuklam malam na lumpoe dua malam, na tong inan. Ijak kueh awaknyan hana tem. Lakoe lôn gadoh geupeutimang ayat. Ha, neuyue kueh bak lakoe droeneuh, enteuk tabagi dua teuh." Ha, beudôh peurumoh nyoe cerita bak lakoe nyan. Alheuh cerita bak lakoe nyan, rupanya malam berangkat mandua. Tetangga jak mandua, jak kueh teuh. Ban ikueh, ibuka tong, saboh tong uleue, saboh tong kala. Mupép-pép teutangga nyang ka nyoe, kontok ipeungeut tanyoe. Memang jah jeuet keubuek akai jih nyan, nyan saleh sagai bak jih nyan. Nah, nyang buet seumeubeuet, meuratéb, seumayang, nyoe buet ipeungeut tanyoe. Nyoe meunan kheun ngon peurumoh, tacok ata nyoe, taikat, tapuwoe rumoh jih nyoe. Teungoh malam nyan cok tong ikat naga, uleue ngon kala, cok puwoe teungoh malam. Troh bak rumoh ureuëng saleh, ureuëng saleh teungoh doa ngon peurumoh. Geucok buang geutiek di tampông rumoh. Woe ju, keuruting thot. Beudôh lakoe ngon peurumoh ureuëng saleh geubeudôh. Peue teuma su ateueh loteng manoe. Ateueh seng meukeuruting. Hom peue cit teubiet ilée. Teubiet teudua-dua, ék di teumpông. Bak kalon saboh nyan ka meuhambo nan dinar ngon dirham. Keu peurumoh uma, ya Allah, lakoe meutuwah, nyoe dinar ngon dirham nyoe lagoe teutumpông. Maka keu lôn peugah lôn, "Wa fis sama rizqukum." Memang rezeki lôn di langét. Memang kamu tu nya rot ya teuh. Makanya peurumoh hana peugah bah. Nyang keuinan keuh nyang peureulée peugah, usaha geutanyoe hana teubalek daripada nyang ka geutuléh. Cuma tanyoe usaha wajéb. Beudôh jak usaha. Tapi nyang ka geuteuntukan lagée nyan. Maka jih buleuen Ramadhan nyang ka beulalu, mudah-mudahan beumakbul, beuteurimong lé Allah. Baik salat kah, seudeukah kah, iktikaf kah, baca Quran kah, beumacam ibadah tanyoe. Mudah-mudahan makbul. Nyang keudua, bék jeuet keuceulaka ureuëng deungoe seubutan nama Nabi han jiseubut balek. Karena watée buleuen Ramadhan, banyak bila-bila dikeue baca, "Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad." Hana taôt. Sibok droe. Cukéh lé ngon na kami balsem. Nang nyang buet. "Al-bakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya." Tanda-tanda ureuëng jahil dan bakhil, teudeungoe seubutan nama Nabi han jiseubut. Jahil dan bakhil. Maka pat mantong deungoe seubutan nama Nabi, seubut balek, seubut balek. Nyang peurtama, singoh han meurumpok kalon wajah Nabi. Nyang keudua, ureuëng jeuet keu bakhil dan jahil kana han tem seubut nama Nabi. Nyang keulhée, ureuëng ceulaka, punya ibu, punya ayah, dia tak punya ridha, ibu ka meuninggai. Maka uroe nyoe uroe gét, buleuen gét. Gaséh sayang beliau. Gaséh sayang. Ibu dan ayah jangan kau samakan dengan tetangga-tetangga tadi. Maka ibu dan ayah kon lakée meuáh, kon lakée meuáh, lakée ridha. Mak, ridha keu lôn. Ridha keu lôn, mak. Ayah, ridha keu lôn. Ridha ureuëng syiek, ridha Allah. Murka ureuëng syiek, murka Allah. Walaupun datangnya Ramadan puluhan kali, bulan Ramadan datang, ibadah luar biasa, tahajud, duha, umrah bolak-balik, sedekah luar biasa, itikaf, baca Quran, tapi ureuëng syiek tateulantar, neraka akan ditunggu geutanyoe. Tapi hana mustahil na ureuëng nyang memang jiibadah bolong-bolong, puasa bolong-bolong, seumahyang bolong-bolong, tapi ureuëng syiek diutamakan, dinomorsatukan, tidak akan mustahil bagi jih saboh saat akan mendapat hidayah daripada Allah dan mendapat surga-Nya Allah. "Innallaha yuhibbul muhsinin." Allah geucinta ureuëng nyang peubuet kebaikan. Tapi tanyoe nyang taat-taat, ibu tatinggai di rumoh. Malah buleuen gét, uroe gét, meusaboh bajée barô han teupeubloe keu mak. Keu peurumoh bajée beumacam merek, silop beumacam merek, jilbab beumacam merek. Ureuëng syiek sampoe nyoe hat mantong ija geutingkue tanyoe ateueh ulée. Geupajoh makanan ureuëng syiek tanyoe, kadang buleuen puasa ngon ié babah putéh. Tanyoe buka puasa rata-rata warong duek makan ikan-ikan bakar. Seunang-seunang deungon kawan-kawan, ureuëng syiek geubeuet jaroe langét buka puasa ngon ié babah. Peue cit hareukat caloe-caloe ureuëng syiek hana tapeuseunang. Tanomor duakan ureuëng syiek, tanomor satukan istri, kau mencari celaka. Lakée meuáh ureuëng inong, bukan kamoe mengasingkan droen, bukan. Tapi neraka bagi kamoe ureuëng agam. Kamoe terasingkan ureuëng syiek kamoe, kamoe nomor satukan ureuëng inong kamoe. Alqamah ka lheueh rasa. Maka ureuëng syiek nyang meutuwah, abang-abang nyang bahgia, pulanglah, jenguk mereka. Lakée ridha, mak ridha keu lôn. Mak ridha keu lôn, ayah ridha keu lôn. Lôn banyak salah. Tapi ingat, syukur tanyoe mantong mak di rumoh. Syukur mantong ayah di rumoh. Beungoh nyoe mantong dapat tacari tangan-tangan mereka. Beungoh nyoe mantong jeuet taseutôt jaroe mak, mantong jeuet taseutôt jaroe ayah. Tapi padum na dum ureuëng-ureuëng nyoe watée geuwoe cuma batée nisan teupandang di mata. Seumantong na beuliau gaséh sayang beuliau. Kana pernah lôn kalon dua mata beliau ibunya dalam buta, han deuh neukalon. Tapi icok ureuëng chik dipeuduek bak gob, dikirém bak gob, han deuh that keudroe. Kadang ureuëng chik tanyoe memang kadang mata hana gadeuh lé. Pakon han tasadiakan makanan tasuleueng kepada beliau. Pakon watée ubeuet tanyoe taklik jameun tanyoe mak paham deuk, taklik mak paham grah, taklik mak paham bahwa lakée éh teungeut. Uroe nyoe mak teuklik dalam keulumbu tan na soe ingat. Nyang na taingat cuma usaha, usaha, usaha. Sakét mak geukheun sikrek neuk ka tulông mé lôn rumoh sakét. Enteuk cot uroe lôn mé lôn woe keureuja. Tautamakan keureuja daripada ureuëng chik. Takkan kau dapat jabatanmu kalau tidak ada doa daripada ibumu. Han tarumpok kalon donya nyoe teungku. Sikureueng buleuen taglung-glung pruet ureuëng chik teuh. Bersimbah dengan darah geupeulahé nyawöng tarohan. Makanan han geupajoh ilée sigohlom geubi geutanyoe. Han geupajoh makanan awai that geutanyoe. Sakét tanyoe doa mak, ya Allah. Ya Allah, neupeusakét lôn mantong ya Allah, bék neupeusakét aneuëk lôn ya Allah. Sidum nan mak keu aneuëk. Uroe raya, uroe raya, ureuëng chik agam, ureuëng chik inong berbondong-bondong rata keudée, jak mita bajée barô keu tanyoe. Uroe nyoe ureuëng chik hana lé, pakon han tabloe bajée tajok keu aneuëk yatim, seudeukah keu ma, seudeukah keu ayah, tamsilan tanyoe pusok bajée beuliau. Pakon uroe nyoe neuk yatim dum lam gampông, cok péng pabéh-pabéh hok laén. Nyang hana-hana manfaat. Bloe marcon, teut meumarcon atra sagoe. Menghabiskan péng mantong, aneuëk yatim dum, aneuëk mutui dum, kaum duafa dum. Pakon péng tagunakan keu preh uroe kiamat. Latus'alunna yauma'idzin 'anin na'im. Akan dipertanggungjawabkan ubena nikmat yang Allah bi mandum geutanyoe balek. Maka nyang na mak, nyang na ayah, beudôh jak kunjung mereka. Beucapek tawoe bak rumoh beuliau. Hana geuharapkan bak geutanyoe, bék geuteupeue mantong bak gob. Lôn teupeue gata neuk tabloe rumoh barô nyoe. Lôn deungoe-deungoe gata tabloe moto nyoe. Padahai bahasa mak nyan, neuk, pajan kapeuék lôn sigoe lam moto nyan, aneuëk? Tapi tidak. Cuma peurumoh bolak-balik Banda Aceh Medan. Peurumoh bolak-balik Batée Liek Waterboom. Tapi ureuëng chik di rumoh neupandang mantong, hantom pernah geuék moto dayeuh. Padahai tanyoe mendapat kekayaan, ibu tengah malam, ya Allah. Luahkanlah rezeki aneuëk lôn, ya Allah. Tapi tan taingat. Uroe nyoe kadang ma geutanyoe mantong na di rumoh, kunjung mereka. Jok péng keu geuhnyan, jok péng keu geuhnyan. Mita ridha bak geuhnyan. Keupeue teuma beumalem teu tat-tat jeuet, beumalem teu jeuet. Durhaka dua ibu bapa neraka tempatnya. Hana peumayang-mayang. Ridha wali walidain, ridha Allah. Sukhtu wali walidain, sukhtullah. Ridha ureuëng chik, ridha Allah. Murka ureuëng chik, murka Allah. Tapi di saat geutanyoe mak tanyoe meuninggai. Tapi preh saboh saat, meunyoe kon mak geutinggai tanyoe, teuntée tanyoe akan tatinggai mak. Tapi di saat mak meuninggai, na suara dari langét. Mak gata ka meuninggai. Nyang barokon gata mudah mendapatkan rezeki, tapi jinoe mak gata hana lé. Mak gata ka meuninggai, nyang barokon mendapat keampunan mudah daripada lôn, tapi uroe nyoe agak susah. Barô mak gata ka meuninggai, nyang barokon gata mendapat jabatan, mendapat sesuatu agak mudah karena mantong mak gata, tapi uroe nyoe mak gata ka meuninggai. Uroe nyoe tacari semuanya dengan susah payah. Nyang keujeuet meunyoe mantong na ureuëng chik lam rumoh, aneuëk nyoe dumpeue geubi mudah lé Allah, mudah rezeki, mudah jabatan, mudah mendapat keampunan. Malah meunyoe na ureuëng chik nyang sakét lam rumoh, nyan Allah geukirém magnet keupada geutanyoe. Ureuëng nyang hira ureuëng chik, ureuëng nyang paleng deukat deungon Allah. Maknanya peue nyang talakée, Allah akan geumudahkan karena tanyoe hira ureuëng chik. Tapi uroe nyoe ureuëng chik beulomba-lomba jok bak panti asuhan, jok bak panti jompo, han ék kalon keudroe. Tapi ingat saboh saat, banyak kejadian-kejadian. Ureuëng syiek utamakan, Teungku, utamakan beliau. Nyang mantong mak, woe jak lakée meuáh. Nyang hana lé mak, beudôh jak bak kubu. Baca surat Ikhlas. Teungku, lôn ureuëng inong punya halangan. Jak aju bak kubu, hana masalah. Cuma bék baca Quran, baca seulaweuet mantong. Kana tanyoe posisi halangan. Jak bak kubu, Teungku. Nyang leubeh lagak jak bak kubu, woe beungoh uroe raya leubeh lagak jak bak kubu. Woe inoe kubu jak. Sayang beliau, doakan beliau. Lakée bak Allah, beuangkat fitnah kubu, beuangkat azab kubu. Doa kepada mak, doa kepada ayah. Maka, ureuëng nyang khadam mak, ureuëng nyang jaga mak, ureuëng nyang gaséh sayang keu mak dan keu ayah, nyan ureuëng nyan akan mendapat kemuliaan bak Allah Subhanahu wa Taala. Kejadian masa Nabiullah Musa, neukheun lé Allah, "Ya Musa, beudôh lé gata jak bak saboh gampông. Inan na ngon gata singoh. Na ngon gata dalam syeuruga singoh." Geubeudôh Nabi Musa geujak. Ban troh keunan geukalon sidroe aneuëk muda bak peukan dimeukat. Dalam masa meukat-meukat rupanya na lagée beuntuk ambong-ambong tah likot. Lagée beuntuk tah. Rupanya lam tah nyan ureuëng syiek ipasoe. Sampai geutanyong lé Nabi Musa, "Nyoe soe?" "Ureuëng syiek lôn. Kana lôn piléh usaha meukat, supaya lôn dekat deungon beliau. Watée geuhnyan geupeulée keu lôn, ceupat lôn meunoléh keu geuhnyan. Watée geuhôi lôn, bagaih lôn deungoe. Meunyoe lôn piléh keureuja jak u glé dan jak u keubon, watée mak peulée keu lôn agak jaôh, maka lôn piléh lôn jualan, gobnyan jeuet lôn ba sajan lôn." Cok makanan suleueng keu ma. Watée woe bak peukan cok ma pasoe lam ambong-ambong puwoe rumoh. Peugét makanan bi keu ma. Rupanya mak nyan mata hana lé deuh. Ureuëng ka seupôh tuha that-that. Lé nyang beuliau neusuleueng bu lé aneuëk nyan. Aneuëk muda nyan hana kawen, cuma buet hira-hira mak, hana kawen. Teungoh suleueng-suleueng rupanya mak sabe-sabe meudoá. Sabe-sabe meudoá. Jadi Nabi Musa geuikot aneuëk muda nyan sampai toh rumoh. Toh rumoh suleueng bu keu ma. Dudoe geutanyong lé Nabi Musa, "Peue teuma bak babah mak gata meumet-met babah sabe, peue teuma neubaca?" Sot lé aneuëk muda, "Nyang na lôn deungoe barokon-barokon watée mantong glaih su geuh. Jinoe su hana that lôn teupeue lé. Watée mak glah su jameun peureunah geudoá, "Ya Allah, aneuëk lôn nyoe, ya Allah, neubi beumeurumpok ngon Nabiullah Musa, ya Allah. Dan aneuëk lôn meunyoe hana lé lôn singoh, ya Allah, bék di bumoe dan bék di langét neupeuduek aneuëk lôn, ya Allah." Nyan doá ma keu lôn sabe-sabe. Ma lôn pingin lôn beumeurumpok ngon Nabiullah Musa, hana iteupeue Nabi Musa sampéng. Teungoh suleueng-suleueng bu geukheun lé Nabi Musa, "Nyoe keuh lôn Nabiullah Musa." Geudeungoe lé mak teukeujot. Watée rasa teukeujot, maka rhotlah piréng bu keunoe, ma nyan pingsan, lheueh nyan ma meuninggai. Teukeujot ban geudeungoe Nabi Musa sampéng meuninggai. Cok ma nyan seumanoe peugafan, peulakukan lagée syariat masa nyan, lheueh nyan beudôh aneuëk muda nyan geukheun lé Nabi Musa, "Taikot sajan lôn?" "Hana ék lôn. Lôn hana lé mak. Lôn hana lé ureuëng nyang lôn sayang. Lôn hana lé mak. Lôn bah lôn jak ho lam meunuju hana tuho arah tujuan. Lôn hana lé ureuëng nyang lôn sayang. Lôn keurinduan keupada beliau hana lé lôn teumpat meungadu. Lôn bék neutanyong, jak sajan lôn mantong, hana ék lôn. Hana ék lôn. Jak sajan lôn mantong, hana ék lôn." Geutawarkan Nabi Musa han geuikot. Dudoe aneuëk muda nyan meunujulah beujalan keu mana langkah. Rupanya bak jak-jak binéh jalan. Dong binéh bak binéh laôt na lagée beuntuk kubah masjid dalam laôt putéh, meugulé-gulé. Meugulé-gulé binéh laôt trok bak binéh panté, teuhah ibeudôh aneuëk muda itamong dalam nyan. Tamong dalam kubah nyan, dudoe kubah nyan meugulé-gulé keudéh bak teungoh laôt lom. Dudoe masa Nabiullah Sulaiman. Kana Nabi Sulaiman mukjizat jeuet geuteubang di angén, geuwét-wét binéh laôt, neukalon na kubah putéh meubeuet-beuet ngon umbak. Maka neupeurintah pada jén-jén untuk jak kalon putra kubah nyan. Maka diseulam jén di dalam laôt. Watée imat kontak, hanjeuet imat. Dudoe peugét laporan, "Ya Nabiullah Sulaiman, kubah putéh nyang na bak teungoh laôt hanjeuet tamat. Hanjeuet tamat." Maka Nabi Sulaiman hireuen putra dalam nyan. Maka Nabi Sulaiman neuduek binéh laôt neudoakan, "Ya Allah, neubi kubah nyan, ya Allah, beuék keunoe ateueh." Meugulé-gulé kubah ikeue Nabi Sulaiman bulat, hana pintoe. Nabi Sulaiman meurasa ragu putra nyoe di dalam. Sabab pintoe hana. Nabi Sulaiman geulakée, "Ya Allah, neubi beuteuhah lôn kalon putra di dalam." Dengan doa Nabi Sulaiman geumeudoa bak Allah, teuhah. Watée teuhah, teuduek sidroe aneuëk muda di dalam. Cukup tari ureuëng, cuman ôk ka putéh. Nabi Sulaiman neutanyong, "Golongan malaikat?" "Bukan." "Golongan manusia?" "Iya." "Pakon keunoe? Peue jeuet inoe teumpat?" Ceurita ata-ata bunoe. "Lôn peureunah saboh uroe lôn hiro mak lôn. Sehingga mak lôn geudoakan keu lôn, lôn bék dalam, bék di langét, bék di bumoe, geulakée bak Allah. Maka lôn geuteumpatkan lé Allah keunoe dalam bulatan nyoe." "Teuma tateupeue uroe malam pat?" "Watée uroe kubah nyoe putéh, watée malam kubah nyoe itam." "Teuma tapajoh makanan?" "Na timbul sibak bak kayée dalam. Maka deungon boh kayée nyan lôn pajoh. Watée timbul grah, na jiteubiet ié lagée beuntuk isu leubeh maméh daripada susu, leubeh maméh pada susu. Maka makanan na i dalam, minuman na i dalam. Lôn teupeue uroe dan malam, kana bak kubah nyoe na putéh na itam di dalam." Berarti dubnan Allah geuteumpatkan ureuëng nyang beubakti keu dua ureuëng sit. Maka dudoe kubah nyan teutôb lagée sot, meugulé-gulé keudéh bak teungoh laôt lom. Nyan ban Allah geubi keumuliaan keu ureuëng nyang gaséh sayang keu mak. Makanya nyang na-na mak, woe ju inoe, jak lakée meuáh, lakée rida, bék lakée meuáh. Abang-abang nyang golom-golom kawen, bloe bajée keu mak, bloe nyoe keu mak. Sayang abang meutuwah mak. Sikureueng buleuen geukandong tanyoe, geupeulahé tanyoe, geupajoh makanan keudroe geuhana, geuayeuen tanyoe teungoh-teungoh malam. Sakét tanyoe geubaba. Tapi uroe nyoe beuliau kadang ka seupôh ka tuha. Kadang-kadang na meurasa malée tamé. Rumoh sakét kadang malée ngon peurawat, kana peurawat tari-tari mak tanyoe tuha. Malah di tapeuduek mak inan tanyoe taduek i luwa tamén HP, mak hana tasotoh, hana tajaga, hana tarawat. Kana malée deungon peurawat. Tapi cuba kalon mak tanyoe, tak pernah malée keupada tanyoe. Tapeuteubiet kotoran babah u rumoh khauri, hana meurasa malée mak. Hana meurasa mak geutanyoe jeuet keu beuban tanyoe, tidak. Tapi uroe nyoe pakon watée na ma di rumoh jeuet keu beuban udeb. Sayang beliau. Maka doakan kepada mak. Yang kedua, nyang punya mak lakée meuáh ngon mak. Nyang keudua, nyang na suami lakée meuáh bak suami. Droeneuh ureuëng si inong woe lakée meuáh. Seubeunarnya bunoe teugohlom neujak keunoe lakée meuáh ilée. Keujeuet ureuëng inong kadang watée lakée meuáh ngon lakoe pih agak rumit, sang-sang na rasa malée, bék peutimang malée, punya salah. Tanyoe lakoe pih lakée meuáh ngon peurumoh, peurumoh juga punya salah tanyoe ngon peurumoh. Alé nyan tetangga kiri kanan lakée meuáh tetangga. Lakée meuáh tetangga, bék paké-paké lé. Alé nyan tolong aneuëk-aneuëk lakée meuáh bak mak, lakée meuáh bak ayah. Kunjong gurée-gurée, kunjong gurée-gurée. Nyoe kadang-kadang batée jrat mak galom mupat, batée liek geumeuho teuh. Pakon meunan udeb. Makanya nyang teutangga aneuëk, meuroe nyoe meuáh peumeuáh. Cuma ureuëng si inong meunyoe meuáh ngon kamoe agam pakék lapék, bék langsong mat aju meunan. Kareuna teupéh jaroe deungon jaroe nyang sah nikah leubeh gét geutusuk labang neuraka lam ulée. Bék droen bak mita ampôn desya, meutamah desya lom inan teuh. Maka jih tanyoe ureuëng agam, kira-kira ureuëng inong hana lapék ka keuh bék meunoe mantong. Lakée meuáh apa? Lahé batén. Lap hai ju mantong, bék mat. Bék mat. Ya, mana? Na aneuk yatim kunjong, kunjong. Jok seudeukah uroe nyoe. Jok seudeukah, gusok bak ulée aneuk yatim. Bék seudeukah keu aneuk yatim, beumeucéh beuna poto ilée. Jok breueh saboh umpang poto 40 ôn. Kon hanjeuet poto, jeuet, hana payah tapeuék keudeh u langét. Malaikat dari langét ka geutreun ka tuléh. Jadi meunyoe ka tapeuék keudroe, hana geutreun lé malaikat. Karena watée tapeuék nyan gohlom teuntée keikhlasan teuh. Bék jiteupeue gob. Teubiet dari inoe cit kana amplop 10 boh. Ôn 20 mandum. Meurumpok aneuk yatim. Assalamualaikum, nah. Waalaikumsalam. Seudeukah, nah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wah, ju. Nyoe kon. Ci poto dah. Péng meureubai poto. Hana jeuet keu buet akai. Makanya santuni aneuk yatim, sayang aneuk yatim. Nyang geukheun yatim, man mata abuhu, aneuk nyang maté ayah, nyang gohlom balek, nyan yatim. La yatama ba'da ihtilam, hana geupeunan yatim nyoe ka balek. Jadi nyoe ka SMP, SMA nyan ka lheueh yatim. Jadi bèk gusok bak ulèe aneuk SMP lom teuk, hana lé nyan. Nyang aneuk yatim nyang gohlom balek, seutôt nyang gohlom-gohlom balek. Nyang baru TK-TK. Nyang keujeuet tanyoe watèe lakèe pèng aneuk yatim lam gampông, bèk boh nan, seudeukah bacut, keubu, acara enteuk malam. Meunan cara lakèe. Jadi enteuk malam dum ho jeuet tajok, aneuk yatim, aneuk mutui, aneuk ureueng gasien, jok mandum. Nyoe ka taboh nan, seudeukah keu aneuk yatim, nyan mandum keu aneuk yatim tajok. Teungku peue, 40 juta, 10 juta sapa? Raseuki taji. Ah, meulakèe yatim dah, cok ureueng keu. Hanjeuet pih na ho laén nyan, memang ka talakèe keu aneuk yatim. Tapi meunyoe ka talakèe seudeukah bacut, nyan dum ho jeuet jok. Keu aneuk mutui jeuet jok, aneuk ureueng gasien jeuet jok. Tapi meunyoe ka taboh nan aneuk yatim, han jeuet lé. Lagèe tanyoe meukaôi, "Ya Allah, beupuléh punyueng lôn, kuseumayang sunat dua rakaat lam meuseujid Abu." Tanyoe ureueng-ureueng teupie raya. Watèe puléh, ka hanjeuet tajak lé. Seumayang lam meuseujid jih sama cit. Sama cit. Tapi meunyoe ka neukait, "Ya Allah, beupuléh punyueng lôn, kuseumayang dua rakaat lam Masjidil Haram." Nyan keudéh pih ajak. Nyan keudéh pih ajak. Sabab lhèe boh masjid beda, Masjidil Haram, Masjid Madinah, Masjidil Aqsa, beda. Tapi meunyoe masjid di Aceh nyoe sama, teuma ukiran sagai beda-beda. Neumeukaôi meuseujid Banda Aceh, neupeulheueh meuseujid nyoe sama cit. Teuma beda hana payong, payah mé keudroe nyoe gampông. Inan beda. Sama. Maka jih nyang lakèe-lakèe pèng aneuk yatim lam gampông, nyan keu aneuk yatim jok. Dan seutôt aneuk yatim nyang gohlom balek. Nyoe ka balek kon lé yatim. Nyoe dap taho yatim, tanyoe lam seujid, yatim mandum nyoe. Jadi keu reudak tanyoe yatim nyang gohlom balek, santuni mereka, sayang mereka. Bloe bajèe-bajèe baru. Soe nyang seudeukah bajèe di donya watèe bangkét meurumpok bajèe. Soe nyang seudeukah makanan di donya watèe bangkét meurumpok makanan. Soe nyang seudeukah pèng di donya watèe bangkét meurumpok naungan tampông di padang mahsyar. Makin le taseudeukah, makin luwah tampông. Geujak di padang mahsyar mata uroe sijeungkai. Tapi kana le seudeukah, aman. Nyoe ureueng bri seudeukah, gesek-gesek. Meunurot le jih. Nyang geujak seudeukah, watèe na ureueng lakèe pulông bak keudè-keudè, jok. Seudeukah bacut, lôn lakèe meu'ah. Bèk meunan, jok, jok. Han teuntèe kadang aulia Allah. Han teuntèe kadang aulia nyan. Peue aulia nyoe keu awak sot? Awak sot. Teuma watèe geubi lé Allah ka na teungoh nyan. Lagèe ureueng tulak kafarah, ka awak sot nyan. Nyang pat bunoe nyoe untuk fidyah puasa mak, untuk keu fulan, nunjuk keu ureueng, untuk kalon teurimong, kalon, awak sot tulak. Ureueng-ureueng sot, ureueng tulak ka laén. Meunan cit nyan, muka-muka sot, tapi baroe kadang kon aulia. Uroe nyoe jeuet keu aulia kan hana teupeu. Maka jih teuh na ureueng dah seudeukah jok ju. Tanyoe ureueng keudè-keudè beuleu pèng-pèng peuduek ikeue. Assalamualaikum, waalaikumsalam, alhamdulillah. Nyan nyang kon. Nyan kon seudeukah bacut, hana roke. Nah, droeneuh lôn neubuah. 40, peuet gon keu neubuah preh saboh saát. Droeneuh awai keureuja, dudoe ka duek i luwa. Bèk meunan, karena perkataan itu doa. Ya, meunan, seudeukah, seudeukah. Hal nyang keu mak jaga. Hal nyang teutangga lakèe meu'ah. Abang-abang ngon mak lakèe meu'ah. Uroe raya jak peumaén mak droeneuh. Bèk abéh mangkok-mangkok aneuk gob meuhoba. Beuklam, sepanjang jalan dia tajak, "Ya salam." Sayang. Padahai beuklam geupeuleueh Iblih beuklam. Karena malam phôn Ramadan Iblih geuikat, geutiek lam laôt. Geujak buleuen Ramadan, pakon jeuet tacok u likot mo hana yo, hana Iblih ka geuikat. Nyoe ka geupeuleueh lom beuklam geupeuleueh. Maka jih na jak takbi beuklam, gampông keu gampông jak, ya, supaya Iblih kan teuk meupok, gampông ngon gampông meupok, até meupok ancô Iblih. Nyoe beuklam teutalek Iblih di jalan Iblih tu. Ya Allah. Seubeutôi jih tanyoe nyang na jabatan, pergunakan jabatan. Kadang enteuk teungku hana jeuet geutham nyang lagèe nyan, nyang na jabatan. Lagèe Kapolsek, Koramil, kan na jabatan. Su lagèe aneuk muda mamèh enci, hana payah meunak deuet pi. Dengan neujak sagai keunan bak keudè kupi, neusalok bajèe mantong, peue ka beugöt. Gadoh, hei. Masa lôn jak keu salok bajèe, peurincon deuh ni beulong. Meunan lah kira-kira. Aneuk-aneuk miet nyang teut-teut marcon, ta arahkan, ta arahkan. Tanyoe uroe nyoe mangat, buka puasa, ié teubèe, ié u, es teler, es campur, sop buah, pajoh. Aneuk miet Palestina uroe nyoe, seupôt abée lam babah. Debu lam babah. Tanyoe uroe nyoe seunang bajée barô, ija krong barô, kupiah barô, seunang. Aneuk miet Palestina bajée beulumuran darah. Ingat keu Islam nyang laén. Al-Islamu jasadul wahid. Aneuk miet Palestina, su punyueng hana paih lé punyueng, kana su beureutoh seunjata, beureutoh bom. I tanyoe tatamah-tamah bom inoe gampông. Hanseb nyang ka lé Palestina dubnan ka ancaman, tanyoe peureulée teut lom beuraya-raya. Peugöt aju, teut aju, preh, teut saboh saát. Hana peue tamulok-ulok ngon Allah, hana peue tamulok-ulok ngon Allah. Ka lheueh geubi konflik, padum na beudé hai tadeungoe watée nyan. Tapi uroe nyoe pakon tatem teut-teut lom marcon nyan. Oh, teungku kadang ka jeuet keu adat, adat han jeuet keu huköm, meunyoe na huköm. Taseumayang mantong meuganggu gob han jeuet. Taseumayang meuganggu gob, nyoe seumayang jamaah. Sa, dua, lhée, geubaca Fatihah. Deungoe keudroe huköm wajéb, ideungoe lé ureuëng keudua meukruh, ideungoe lé ureuëng keulhée hareuem. Ati brat geubaca. Bismillah. Alhamdulillah. Dawai sampai ka cungut. Soe? Meuganggu gob. Nyoe dum ta ibadah meuganggu gob salah, apalagi tateut-teut nyang model-model lagée nyan. Cok bloe macam bajeu lam kurutung mipo, tan tingat teu nek-nek kadang teungoh keujantungan di rumoh. Beuna ingat, neupreh jeuet droe neukenek teungoh saboh-saboh. Teungoh baru teubiet thon teungoh. Bék ka teut lé, untuk leubeh raya lom. Watée muda aron jameun that raya na teut thon na binéh punyueng na sigoe. Khairun nas yanfa'un nas, seugét-gét manusia beujeuet manfaat manusia nyang laén. Meunan nangko. Makanya nyoe kheueh lhée macam, bék jeuet keu ureueng ceulaka. Ramadan bék beulalu tanpa keuampunan. Nyang keudua, deungoe seubutan nama Nabi seubut balek. Nyang keulhée, punya orang tua, gaséh sayang beuliau. Woe inoe nyang mantong mak kunjong bak mak, puwoe kueh-kueh nyang mangat, jok péng-péng keu mak, alia nyang na-na moto cok mak, jak peumaén-maén mak, peuék ayah-ayah lam moto. Peuék peurumoh-peurumoh. Ikheun lé peurumoh, lôn han kujak sapat mé mak. Ah, duek kah di rumoh ngon becak laju lôn ngon mak. Barosa ka turi lôn mantong keu tan-tan lôn keuneuk mé mak ku. Eh mak, duek ikeu lôn. Peurumoh, ilikot duek. Peue mak, mak lôn lumo sa, kah lumo dua. Nyoe kon coma peuduek bak bungku likot. Nyang peugah lom, bék tan duek ikeu mak muntah, ulok-ulok. Anjeuk keu aneuk lagée nyan. Aneuk seupah seupung kureueng meulô, gét geumadeueng ma hana pakoe. Maka nyang na ma woe jak kunjong, nyang hana lé ma jak bak kubu. Jak bak kubu. Na ureuëng tham teungku hanjeuet jak, nyang tham, tham ju, nyang jak, jak ju hai tam dawa lé. Jak ju. Jak. Cuma bék duek-duek ateueh kubu. Meunyoe ureuëng duek ateueh kubu, leubeh brat daripada duduk di atas bara api neraka. Maksud kubu nyang matong kupilayan nyang kubu. Bék duek, bék bloh. Jak-jak samping, pakek silop teungku, kalon keuadaan ilée. Meunyoe le bak meuduroe-duroe nyan, pakek. Keupeue teuma gadoh teumeunak lam lampôh kuburan tu. Ha, nyan kira-kira lampôh kuburan aman lagak, pinah silop, adab. Tapi meunyoe le nyang bak meututop-tutop nyan, maka pakek aju. Nah, meunan. Aliam bék com-com batée nisan, bék com. Kan lôn com ma teungku, nyang ka jeuet teungoh udeb com ju, bék com batée. Bék com-com batée. Gusuk hana masalah, nyang bék com. Teungku ija putéh lôn ikat babah lawah, bék. Nyoe na ija putéh, jok keu teungku, tamong sulok, tamong khalut. Ha. Jok keu nyang gadeh. Bék ikat-ikat com babah lawah. Mata uroe tot ujeuen rhah, ipoh-poh yogok teungoh malam dah. Jok keu teungku, tamong sulok-sulok, tamong khalut. Niet keu mak, niet keu mak. Banyak pahala. Peubuet nyang nyoe-nyoe mantong nyang kon-kon. Peuduek batée jeuet-jeuet, peuduek batée kerikil, batée ubit-ubit boleh. Bék peuduek batée gajah. Batée ubit. Boleh. Plé bungong teungku, boleh. Plé bungong. Karena geukiaskan bak peuleupah kurma. Plé ié teungku, boleh. Mana ureuëng peugah, peugah hana trok ié, nyan hai tam dawa lé nyan, plé ju. Lagèe droen sakét ulèe boh balsem, meunan nyan lôn balsem lam utak droen keunoe duek. Ata jih nyoe dawa contoh, contoh tapi jih meunan. Dawa meupanyang that. Meunan. Ha, jadi jak bak mak, jak bak kubu mak, gaséh sayang keu mak, ngon teutangga, kakak beradik meugöt-göt. Bèk meupaké-paké lé. Ya, bèk meupaké-paké lé. "La tadkhul jannah man qati'ur rahim." Han tamong syeuruga ureueng putôh keuluwarga. Meugöt-göt. Nyoe bak abang kunjong, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Meu'ah dosa lôn abang lahé batén donya akhirat." "Gèt." "Dosa lôn." "Gèt sama-sama." Pakon cikin hat, tanoh lé geuron. Ka iem juga di hana lé tanoh kabeh kublo. Kan jahana kucekék lé bang, teuma kum lakèe mantong beusehat walafiat, sehat lé. Teuma nyoe keadaan stroke lé. Kiban dah peugah teuma bang, mungkin ka leupah pajoh hata lôn ka lagèe nyan. Jadi ngon abang bercumbu-cumbu ngon abang. Ngon abang, ngon adek, duek meukhém-khém. Nyoe tanyoe ngon-ngon bak keudè kupi khém, aci ngon abang. Ngon abang, ngon adek, duek keuluwarga meukhém-khém. Kiban sehat? Kiban sehat bang nyoe, gak sama tu kredit. Tunggu pikir ron ka kaya. Oh, kaya. Jadi meunyoe ngon abang, ngon adek lagèe nyan mak lam kubu, seunang lah. Seunang mak, karena geukalon aneuk berbaikan. Nyoe kon teuh meurumpok, sagoe nyoe saboh, sagoe jih saboh, bèk meunan. Sama cit gèt kamoe teungku-teungku. Watèe meurumpok ya ureueng biasa, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sehat?" "Alhamdulillah sehat." Watèe meurumpok sabe-sabe teungku. Tiroe mata keudéh, tiroe keudéh. Meuteuk, "Oh, aku lah, hana peue aku, aku." Iblih 20 ribèe thon teumeubeuet. Bèk tabangga ngon malém, leubeh malém Iblih. Bèk tabangga ngon ibadah, leubeh hayeue ibadah Syekh Barsesa. Syekh Bal'am, kiban ibadah Syekh Barsesa, Syekh Bal'am. Taajub malaikat. Tapi watèe maté hana gat. Hana peue tabangga ngon malém, leubeh malém Iblih, 20 ribèe thon teumeubeuet. Tapi cilaka. Sombong. Nyang ka jeuet kheun hakikat sombong, merasa rendah gob nyang sombong. Nyang ka jeuet watèe meurumpok, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Malah watèe meu'ah desya, soe nyang awai jok, 90. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Jok ju, nyang jok 90. Nyang preh 10. Rahmat geupeutreun lé Allah dari langét, watèe ureueng musafahah, makna musafahah berjabat tangan. Asai kamoe mat jaroe ngon jaroe, rahmat 100. 90 keu awak jok, 10 keu awak preh. Hana peue preh 10. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Soe nyang trép peuleueh, nyan nyang le pahala lom. Tapi takalon ureueng bèk tayok-yok galak-galak tanyoe. Nah, jok. Tapi nyoe sabe-sabe muphom, lagak malah berpeluk-pelukan. "Barakallah, barakallah." Nah, pok-pok mieng, "Barakallah, barakallah." Meu'ah lahé batén donya akhirat, abu. Gèt, alhamdulillah. Lôn-lôn, gèt sama-sama. Nyan lagak that. Nyoe ka pok-pok mieng, pat tinggai nyoe. Hana payah tanyong tanyan. Peudeumbôh nang miet. Hana payah tanyong tanyan. Peue lakèe meu'ah ilèe. Ureueng inong sabe-sabe inong, ureueng agam sabe-sabe agam, berjabat tangan, lakèe lafai. Nyan mat-mat jaroe hana lakèe meu'ah, muradu bi jamil, maksud baik, tapi desya galong glah. Sabab hana neukheun. Ka beuh? Nyoe bang ka beuh. Kheun. Lahé batén beuh? Gèt. Nyoe nyang aneh lom meunoe. Lahé batén beuh? Donya akhirat geutob ladeh. Keupeue donya akhirat nyan? Lahé batén beuh? Gèt. Lôn juga. Nyan lagak. Lahé batén, lahé batén, lahé batén. Ya, lagak. Nyan meunan. Jadi, bèk meukamu jok-jok mantong hana lafai. Tapi nyang keudua, watèe meu'ah, bèk meuisyarah sujud. Nyang keujeuet meunyoe untuk bèk desya gob, beudôh. Bèk gob jak tiku je tanyoe untuk. Kecuali memang ka mudarat, nyang ka laén. Jadi, bèk sampai meuisyarah sujud. Bèk, hanjeuet sujud selain kepada Allah. Sabab sujud, sujud sahwi, sujud tilawah, sujud syukur, sujud lam sembahyang. Hanjeuet sujud keu manusia. Seandai jih jeuet sujud, maka Nabi geupeurintah istri sujud kepada suami. Maka hanjeuet sujud. Maka watèe meu'ah desya biasa mantong. Kecuali ka mudarat nyan laén kasus. Ya, salam-salaman minal aidin wal faidin. Lakèe meu'ah lahé ngon batén. Nyan keuh mantong bak uroe nyoe, neupeumeu'ah salah ngon silap, keuteupéh até, keunoe jeuem pih ka poh sikureueng. Mungkin na keusalahan dan keusilapan, kadang na nyang jeuet keuteupéh até, nyoe lôn tuan lakèe meu'ah, beurayeuk meu'ah bak droen mandum, ka neupeumeu'ah. Alhamdulillah, neubeuet jaroe tabaca doa, ka seulamat tajak talakèe bak Allah, beuseulamat bak tawoe.